علاوہ کوئی بندہ جیہڑا پنجابی دی کوئی شے چھاپنا چاہندا اے، اوہدے واسطے وی حاضر نیں۔ اپنے کولوں خرچہ کر کے نہ صرف اخبار، رسالہ، کتاب، ہر اک شے چھاپدے نیں۔ گل ایتھے نئیں مکدی میرے سجنو۔ مینوں کوئی تقریباً 21 سال ہو گئے نیں میں بٹ صاحب دی خدمت کر رہیا آں، میں ایہناں دی خدمت وچ آں، میں بہت کجھ سکھیا اے۔ اور سب توں وڈی گل ایہہ اے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑا نرم دل عطا کیتا ہویا اے۔ اینی خدا ترسی کہ میڈیکل سہولتاں تے بہت ساریاں بڑے سال جیہڑیاں نیں اوہ دیندے رہے، میڈیکل کیمپس، اویئرنیس کیمپس جیہڑے نیں، آگاہی دے کیمپ جیہڑے نیں اوہ بہت سارے کروائے۔ ایس توں علاوہ بہت سارے طالب علم ایسے، سٹوڈنٹ ایسے جیہڑے پڑھنا چاہندے نیں، پڑھن واسطے کتاباں کوئی نئیں، پڑھن واسطے خرچہ کوئی نئیں، اوہناں دے خرچے تک چکے۔ کنے سارے گھر جیہڑے نیں، اوہناں دے وچ راشن گھلے۔ کنے ایسے لوک جیہڑے دوجے شہراں توں لاہور دے وچ کوئی کم کرن آیا پنجابی، کوئی پڑھن آیا، یا اوہدا بال، اوہدا پتر، اوہدا بھتیجا، اوہدے کول رہن نوں تھاں کوئی نئیں، تے اوہنوں تھاں وی دتی، اوہنوں کھان نوں روٹی وی دتی، اوہدے سارے باقی دے لوازمات جیہڑے نیں، اوہ وی پورے کیتے۔ کون کردا اے ایس دور دے وچ؟ ایس نفسا نفسی دے دور وچ، ایس تڑپدی پھڑکدی زندگی دے وچ اگر کوئی محبت کرن آلا جی اے، کہندا اے نا، میں کوئی محبت کرن آلا جی ویکھنا اے، تے ویکھیو مدثر اقبال بٹ صاحب نوں کہ ایہناں دا کڈا وڈا ناں، کڈا وڈا قد اے، اور ایہہ ہمیشہ مینوں گل نئیں کرن دیندے۔ ایہناں دیاں خوبیاں اینیاں ساریاں نیں، ایہہ ٹائم، ایہہ وقت، ایہہ ویلا مک جائے گا، لیکن ایہناں دیاں خوبیاں جیہڑیاں نیں اوہ بہت زیادہ نیں۔ ایہہ کھڑے ہو گئے نیں میرے کول، ایہہ وی نئیں مناسب اے۔ میں چاہواں گا کہ تسیں میری جیہڑیاں گلاں نیں اوہناں دی ترجمانی تہاڈیاں تالیاں کرن گیاں، تہاڈا استقبال کرے گا۔ بھرپور اپنیاں محبتاں نال استقبال کرو چیئرمین پنجابی یونین، چیئرمین پنجابی میڈیا گروپ جناب مدثر اقبال بٹ صاحب دا۔ سجنو تے مترو، عاطف ممتاز صاحب بڑے چونکہ اچھے کمپیئر وی نیں اور اچھے گفتگو دا فن وی جاندے نیں، تو بڑھا بھی لیتے ہیں کچھ زیبِ داستاں کے لیے۔ اسیں اج دی ایہہ جیہڑا اکٹھ اے پنجابی پریوار دے پربندھ ہیٹھ، اوہدے منتظم نوید سرا صاحب نوں بہت ہی مبارکباد پیش کر رہے آں کہ اوہناں اک خوبصورت اکٹھ، کانفرنس تے مشاعرے دا اہتمام کیتا، جیہدے چ نہ صرف ساڈی عزت افزائی کیتی، بلکہ مقامی لوکاں نوں پنجابی دے بارے چ اویئرنیس دین دا موقع فراہم کیتا۔ نوشہرہ دی مٹی نال میرا تعلق۔